Qullasuyu markasampi ukhamaraki China anqäxa markampixa qillqt'awayapxarakiwa aski amtäwinaka, ukhamata jupha ukhamaraki café achu aljañataki ukhamaraki alañataki. Qullasuyu markasanxa mark irpirinakaxa utt'ayapxarakiwa phisqa drones de tipo militar sutini, akampix amtapxiw askirjama tarea de seguridad uñanchäwi kunkanchayaña ukhamata jan walt'äwinakaxa jan juk'ampi utjañapataki. Qullasuyu markasana explotación de oro quri apsuw utjatapatxa janiwa askirjam uñanchäwinakaxa utt'ayaskiti empresas chinas uksankirinakata, jupanakaya kaman walt'äwinakampi jan aski phuqhäwinak sarayapchispa sasinwa qhananchäwinakaxa utjaraki. Jutiri pä uru saraqata julio phaxsita nayraqataruwa vacaciones invernales ukaxa unidades educativas tuqinakana uñanchayatani ukhamata yatiqir wawanakaru thaya usunakata tuwaqañataki. Marka irpirinakaxa amtapxarakiwa manillas electrónicas ay ukanaka utt'ayaña Cochabamba markana ukhamata reos markachirinakaru taripañ utana chikanchayañataki. Legislativo uksankiri marka irpirinakaxa niyarakiwa amtapxi mä pita utt'ayaña mä machaq kamachi ukhamata Universidad Pública El Alto uksankirinakaru 70 waranqa waranqa millones bolivianos qullqinaka churañataki. Transportistas k'añasku apnaqirinakaxa janiw munapkiti recintos aduaneros ukanakaxa Chukiyawu markata sarayasqañapa yaqha tuqinakaru ukhamat jan aski wakichäwinaka uñanchayasina irnaqäwinakapana. Arumanthixa Qullasuyu markpachanwa Año Nuevo Andino Amazónico machaq mara katuqawixa uñanchatani taqi kasta saräwinakampi chikt'ata ukhamat aski wakichäwinaka kunkanchayasina sapaqata markatpacha.